بسم الله الرحمن الرحيم. كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم أخرجنا من ظلمات الجهل والوهم إلى أنوار المعرفة والعلم، ومن وحول الشهوات إلى جنات القربات. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Uliyan nu entu, manga lusud ku sa tiyan sa kanu agama Islam, pamanuliman endu pakikineg siya sa kanu bala-bala, shukur tanu sa kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala, ka nakasampay su manga umul tanu sa kanu niya a kutika, a siya tanu den samaya sa kanu iling-iling u kapelalakaw, na pakadunggu tanu siya sa kanu kapamantal tanu sa kanu kapelalakaw, sa mangagan tanu den peludus siya sa kanu kapelalakaw tanu, ya maytu na mangagan den kauma su ashrul awakhir sa kanu Ramadan. Siya tanu sa ika 18 sa kanu ulan-ulan u Ramadan. Shukur tanu kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya tanu pangenin sa kanu Allah Ta'ala na taliman su manga puasa tanu, su manga dua tanu, su manga sambayang tanu, su manga pangeni tanu. Nandu itangka nu Allahu Ta'ala su manga pamenengan tanu sa apuy sa naraka jahannam, lu den sa kanu gay antu a kagkukum sa kanu hadapan sa kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kagina ka maytu na masiken niya manem ba su al-jilsah at-tasi'ah, ebpun sa kanu manga muhadara Islamiyyah, pakapasampay nu opisina nu Jum'iyyat Qimatuz Zaman Litanmiyatil Islamiyyah, ya lun pakapangulu na su pagali nami, su wali nami a mana si Sheikh Muhyiddin, endu su Muhyiddin Maulana, endu su tagapeda nin a tau kasubay, si mana si Sheikh Amin Muntani. Kasela-sela nin, pakandalu bay nilan sa kanu kapedapik sa kanu niya a jum'iyyah, a mana su pagali nami a Mustasharul Am, a mana si Sheikh Saifuddin Mahmud Abdul Nasir. Endu su pagali nami, su vice, endu su rais a nauna, mana su rais nu niya a jum'iyyah paganay, mana si Sheikh Murshid Dalanda, endu su vice nin a mana si Khulaifi Abdul Wahab, hafizahumullahu jami'an. Endu taman sa kanu manga a'dha, su manga kuana, su manga pakasupport, su manga tagapeda nilan siya sa kanu niya a jum'iyyah, su manga tagapeda nilan, su manga member silan, parihalan silan nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kagina ka maytu, manga ulipen nu Allah Subhanahu wa Ta'ala, na gundiyan tanu den su maudu a niya a pembitialan tanu sa kanu niya a magabi, ya tanu pangenin sa kanu Allahu Ta'ala na maaden tanu, makuped tanu sa kanu manga tau antu a na makikineg sa kanu bitiala, na pagunutan nilan su nday mapia kanu bitiala endu penggalebeken nilan. Entu bay sabapan na kaparihala salkanilan nu Allahu Ta'ala endu katalima nu galebekan nilan endu atau ka kapas nilan siya sa kanu dunya akhirat. Kagina ka maytu, na ya tanu mambitiala siya a maudu na su Ramadan shahrut taubati wal ghufran, atau ka Ramadan shahrut taubati wal istighfari wal ghufran. Su Ramadan na ulan-ulan a kadtaubat, endu ipangeni sa ampun, endu kapangampun nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. So niya ba a mawdu, manga pagali ko siya sa kanu agama Islam, na niya ba na siya pagunut sa kanu kababanu mawdu antu a pimbitiala tanu kanu naipus a padian. Mana su Ramadan wa islahul qulub. Su Ramadan endu su kapagumbaya siya sa kanu manga pamusungan. Nambitiala tanu i saben-sabenal su ulan-ulan u Ramadan na timpu a pakapas siya sa kanu kaumpiya sa kanu manga pamusungan. I sabapin, ikaisa a sabapin, niya ba i nambitiala tanu kanu naipus antu, ikaisa a sabapan nin, na kagina su ulan-ulan u Ramadan na shahrut taqwa, ulan-ulan a kagilek sa kanu Allah, ulan-ulan a pakapantiyali lun su manusiya, su ulipen u Allahu Ta'ala a pebpiya-piya pebpuasa, siya sa kanu ulan-ulan u Ramadan, sa ya maitu na kagilek sa kanu Allahu Ta'ala. Tig u Allahu Ta'ala, "Ya ayyuhalladhina amanu, kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun." E sekanu anan a namangimbenal sa kanu Allahu Subhanahu wa Ta'ala, inipaliugat salkanu su kabpuasa, sa mana kinapaliugat sa kanu nangauna salkanu. I sabapin ka inipaliugat salkanu, la'allakum tattaqun. Para atawa ka kalu-kalu malmu-lmu salkanu i magilek kanu, manga magilek kanu sa kanu Allahu Ta'ala. Ya maitu na makapantiyali kanu sa kagilek sa kanu Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Namba i ikaisa antu a sabapan u kaaden u Ramadan sa timpu a mapiya a ipagumpiya sa kanu pamusungan u taw. Ikaduwa a sabapan nin, enduken ka su Ramadan na mausim rabih li islahil qulub, na kagina su Ramadan, li anna Ramadana shahrut taubati wal ghufran. Kagina su Ramadan na ulan-ulan a kapedtawbat u manusiya endu kapangampun u Allah Subhanahu wa Ta'ala. Enduken antu ka su Ramadan na ulan-ulan a kapedtawbat endu kapangampun u Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kagina su Ramadan a niya, na ya nin tabiat, na ya nin risulta amengka su manusiya a pebpuasa, su manusiya a pedsimba sa kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala sa pakaukit sa kabpuasa, sa ya maitu na parihalan nin su manga iniwajib siya sa kanu kabpuasa, endu su di nin manggalbek su pamakabatal sa kanu kabpuasa, na ya tabiat u Ramadan a niya, na ya nin maana na kaampun su kabaradusan u taw siya sa kanu niya ba, ya maitu na ulan-ulan u Ramadan. Su Nabi sallallahu alaihi wasallam na ya nin kadtalu, tig'in, "Man qama Ramadana imanan wahtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbih." Tig u Nabi sallallahu alaihi wasallam, entain i taw a itindeg'in su Ramadan. Ya murad sa ipedtindeg san ba na su qiyamul lail sa kanu Ramadan. Ya maitu na su kapedtarawih sa kanu magabi nu Ramadan. Man qama Ramadana, entain, tig u Nabi sallallahu alaihi wasallam, i temindeg sa kanu Ramadan. Ya maitu na edsambayang sa tarawih kanu dalem u Ramadan. Imanan, sa ula-ula a paginugut'in sa kanu Allahu Ta'ala sa su entu ba a kapagqiyamul lail na ped sa kanu sunnat u Nabi sallallahu alaihi wasallam, wahtisaban, endu singanin nin, inam'in, panganganin nin, sa ya maitu na balas u entu ba a galbek a kapagqiyamul lail antu sa kanu ulan-ulan u Ramadan, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbih. Na ampunen u Allahu Subhanahu wa Ta'ala su kabaradusan nin. Su pagampunen u Allahu Subhanahu wa Ta'ala i kabaradusan u taw siya sa kanu niya ba a ulan-ulan u Ramadan, amengka enggalbeken nin su ya maitu na itindeg'in, itunay nin su langun u nasisita a dait a penggalbeken siya sa kanu ulan-ulan u Ramadan. Ya nin maana nu entu, na amengka di enggulan u taw, atawa ka amengka dili enggalbeken u taw su ngani antu a mapakay a entu ba i kadsabapan a kaampun u dusa nin siya sa kanu ulan-ulan u Ramadan, na apiya pan pebpuasa bun sekanin, na di sekanin ya maitu na maampun su kabaradusan nin. I sabapin, amengka matag ka pebpuasa, ugaid na su pamakabatal sa kanu balas u puasa nengka, mana su bitiala tanu a nauna, na di nengka bun pedsanggilan, na entu ba na kapukas ka kanu entu ba a maana nu hadith u Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ka ya tidtu siya a pagampunen u Allahu Subhanahu wa Ta'ala i kabaradusan nin sa kanu manga taw a pedtindeg sa kanu Ramadan, na entain i pananggila sa kanu pamakabatal sa kanu puasa, magidsan i mapayag endu masulen, atawa ka su kapananggila nu manga taw sa kanu pamakabatal atawa ka pamakakulang sa kanu balas u puasa nilan. Su kapegkaampun u kabaradusan siya ba, na ya bu kaampun u kabaradusan, ya bu kaampun a kabaradusan sa kanu niya ba a maana na hadith, na su manga galbekan u taw, manga kalimbanan u taw a manga manaut a manga manaut. Tig u Nabi sallallahu alaihi wasallam, "As-salawatul khams wal jum'atu ilal jum'ah, wa Ramadan ila Ramadan mukaffiratun lima bainahunna majtunibatil kabair." Su sambayang, endu lu su pageletan u manga sambayang, tig u Nabi sallallahu alaihi wasallam, endu su Jamaat, kadsambayang sa Jamaat, endu su mauma pan antu a Jamaat a isa, endu su Ramadan, endu lu kanu pageletan u Ramadan antu sa taman pan kauma nu Ramadan a sawalu, na mukaffirat, ya nin maana na pamakaampun sa kanu kabaradusan. Asal mambu na ya edsanggilan u tau su manga kabira antu a manga kabaradusan. Ya nin maana intu, na ya bu kaampun u nia ba a Ramadan a nia, na su manga dusa a manga manaut. Ya nin maana na su manga sela a kabaradusan, na pakayahtaj, pakanasisita sa kadtaubat a taubatan nasuha. Ya maitu na kadtaubat a kapagumalin, a ya maitu na di den pembalinganan u tau su entu ba a galbekan. Kagina ka maitu na ikadua sia, enduken ka su Ramadan na shahrut taubati wal ghufran, na kagina su tau sia sa kanu nia ba a ulan-ulan u Ramadan, na ya nin bu kagkuntra. Ya nin bu kagkuntra sia sa kanu nia ba a ulan-ulan u Ramadan, na su ginawa nin. Su ginawa nin. Enduken antu, ka ya nin bu kagkuntra na su nafsu hawa nin, innan nafsa la ammaratun bissu, ya maitu na su ginawa nin bu i kagkuntra nin, kagina su manga saitan a pedsasat sa kanu manusia, sia sa kanu dalem u Ramadan ba nia, na mana sia sa hadis, na pamawiken su manga saitan sia ba. Su kapamawik sa kanu manga saitan na mimbida-bida su manga ulama bun sa kanu kinapasangul nilan lun, aden midtalu lun sa benal a pamawiken silan, pangiketan silan. Su kaped menem na ya nin a pedtalun na pegkalubay su sasat u saitan sia sa kanu nia ba a ya maitu na ulan-ulan u Ramadan. Kagina ka maitu na su kapegkalubay nu sasat u saitan, na kabaluy su manusia sa malemu bun i kanggalbek nin kanu simba sa kanu Allahu Ta'ala, kagina da pakasasat lun. Ya nin bu kagkuntra na su ginawa nin. Nandu kalemuan su manusia sa katagak nin sa kanu manga iniharam, sabap sa dala pakasasat salkanin sia sa kanu nia ba a ulan-ulan u Ramadan. Ya pan ped sia, na enduken antu ka su ulan-ulan u Ramadan na shahrut taubati wal ghufran, na kagina su manusia, sia sa kanu nia ba a ulan-ulan u Ramadan, na sia sa kanu kapenggalbek nin sa mapia, na aden pamakatabang salkanin, pakasuporta salkanin sa kanu kapenggalbek nin sa kanu mapia, sia sa kanu ulan-ulan u Ramadan ba nia. Enduken antu, kagina su manga malaikat, na ipangeni silan u manga malaikat. Su manga tau a pamebpuasa sia sa kanu ulan-ulan u Ramadan ba nia, na ipangeni nu manga malaikat lu sa kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala silan sa sapengan u Allahu Ta'ala su manga kabaradusan nilan, endu ampunen u Allahu Ta'ala su manga kabaradusan nilan. Sia sa kanu kapagampun u Allahu Subhanahu wa Ta'ala sa kanu manga kabaradusan nilan, na kabaluy silan sa ya maitu na malemu i kapagkanggalbek nilan sa kanu manga simba sa kanu Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Ya pan ped sia, na saben-sabenal, su nia ba a timpu, a ya maitu na ulan-ulan u Ramadan a nia, na langun a tau sa kanu nia ba, na pamagidsan i kapedsimba nin sa Allahu Subhanahu wa Ta'ala, sa ya maitu na pedsimba, pebpuasa sa jamaah, ya maitu na madakel i jamaah, i lumpuk, ataw ka madakel. Pedsasalengan su manga tau sa kapedsimba sa kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala, su sia sa sakadalpa bun a iganat sa min tulu'il fajr as-sadiq ila ghurubis shams na pamebpuasa. Kagina ka maitu, na amaingka kailay nu tau su pagali nin a pebpuasa, pebpia-pia pebpuasa, taman sa panadeka, pedsambayang, na sabap sa kanu kapagilay nin sa kanu entu ba, na pakatabang intu ba salkanin, sa ya maitu na kapedsupeg nin lu sa kanu simba sa kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala, a punan intu a kapagkapunas u manga kabaradusan nin. Kagina ka maitu, manga ulipen u Allah Subhanahu wa Ta'ala, na sabutan tanu ka apia entain a manusia, apia entain a manusia na pakanggalbek sa magidsan i manaut endu masela a kabaradusan sa magabi sa malamag. Magabi sa malamag. Dala isa bu a tau a di pakanggalbek sa kalimbanan. Sia sa kanu apia ngin a timpu. Langun a manusia, kullun nasi khatta'un. Langun a manusia, tig u Nabi sallallahu alaihi wasallam, na tampat a malimban. Khatta'un, ya maitu na dikena makaisa bu i kalipat nin ataw ka kalimban nin, ka makambapalumanan, makambabalinganan, istidi malimban. Wa khairul khatta'in, ya den pinakamapia a ya maitu na malimban kanu manga tau a manga tegel malimban, na tawwabun, madakel mambu i kadtaubat nin. Tig u Allahu Ta'ala, "Innallaha yuhibbut tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin." Saben-sabenal su Allahu Ta'ala na galilinian nin su manga tau a mategel edtaubat, madakel i kadtaubat nin. Ya nin maana intu na dikena bu makaisa malimban. Ka u makaisa ka bu malimban, na makaisa ka bu makadtaubat. Ya nin maana tampat sa su manusia na istidi malimban, na amaingka malimban ka, na edtaubat ka sa kanu Allahu Ta'ala, ka saben-sabenal a galilinian ka nu Allahu Subhanahu wa Ta'ala, sia sa kanu kapedtaubat nengka antu sa istidi. Istidi, manga ulipen o Allah Subhanahu wa Ta'ala. So kadtawbat na nia ba i pakauyag sa kano pamusungan o taw. So kapangeni o manusia sa ampun lu sa kano Allahu Ta'ala na pakauman intu sa kano sigay no pamusungan nin. Sa ya nin maana na pegkalemek so pamusungan nin, mailay nin so nggagaisa sa mapia, nando i kakineg nin sa kano manga maw'idhah, a ya maitu na ipagenggay ataw ka kakineg nin sia sa kano pamageltan a manga panduan a kaislami na malemu, ya maitu na kapegkatalima nin lun. Ugaid na amaingka so taw ka di edtawbat sa kano Allah Subhanahu wa Ta'ala, na apia ngin pan i inggay nengka lun a wasiatan na mana binangga, ya kanggula na pusung nin na mana binangga, a ya maitu na sinapengan, na apia ngin i kaudud nengka lun sa ig na di edalem amba so ig sia sa kano pusung nin, sabab sa kano dusa antu a pinggalbek nin, sabab sa kano di den sekanin pedtawbat sa kano Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ataw ka mana lupa a midtegas den, apia ngin i kabubu nengka lun sa ig, na matag gamalan so ig na di pedsabet lu sa baba. Ugaid na so taw a mategel edtawbat sa kano Allah Subhanahu wa Ta'ala, mangeni sa ampun lu sa kano Allah, ipangumpaya nin so manga kabaradusan nin lu sa kano Allah Subhanahu wa Ta'ala, na mana lupa a masibukal, a paidu bu i udud nengka lun a ig, na diridsu pendidalem so ig, sabab sa kano kalemek o ya maitu nantu a lupa. Nando i kasenep o ig sia sa kano lupa, na mailay nengka sa pila gay i aden den metu lu na apia ngin a upaman i namangetu. Na maitu amba so taw a mategel edtawbat sa kano Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kagina so kapedtawbat na ped a faida nin sia kano taw na pegkalimpiyu nin so pusung o manusia. Pegkalemek nin so pusung o manusia. Na kagina ka maitu, na amaingka pakakineg sa maw'idhah, na malemu i katalima nin lun. Malemu i kapedsenep o panduan sia sa kano pamusungan nin. Nando amaingka makakineg sa ayatan, na diridsu metu ataw ka temu i mata nin, ya maitu na diridsu pageluan ataw ka maunu i ginawa nin sa kano ayatan o Allah Subhanahu wa Ta'ala, sabab sa kano kalemek o pamusungan nin. Manga ulipen o Allah Subhanahu wa Ta'ala, saben-sabenal so manga kabaradusan na nia ba i pakatanggub sa kano ya maitu na pamusungan o manusia. So manga kabaradusan na pagkaitemen nin so pamusungan o manusia. Imma haqiqatan wa imma majazan. Sa ya nin maana na amaingka penggalbek den pedtegel so manusia sa kabaradusan, apia ngin a galbekan a maksiat, na ya nin kanggula na paidu-paidu na pegkaitem so pamusungan nin. Amaingka di den edtawbat so manusia, na ya den kanggula no pamusungan nin na pegkaitem sa pedtegas, panibegel sa kategas nin. Sa da den taliman nin a bantang sabab sa kano ntu ba a ya maitu na kinandusa nin, kinanggalbek nin sa manga kalimbanan a madakel. Na ya daur no kadtawbat, no kapangeni sa ampun sia kano Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ya nin daur sa kano ntu ba na papegkalemeken nin so pamusungan, pelimpiwan nin so pamusungan, papedsawan nin so pamusungan sia sa kano ntu ba a ya maitu na nakabalibet lun a bun a maitem, taman sa amaingka edtawbat den so manusia, istidi, mangeni sa ampun sa kano Allahu Ta'ala, na pedsaliu so ya maitu na maitem antu sa pedsambi sa maputi, sa mana so kapedsambi no malamag ndo so magabi sa kapegkaputi nin. Pidtalu no Nabi sallallahu alaihi wasallam, tig nin: Innal abda idha akhta'a khati'atan, wa fi riwayah, idha adhnaba dhanban, nukitat fi qalbihi nuktatan sauda. Pidtalu no Nabi sallallahu alaihi wasallam, saben-sabenal so ulipen o Allahu Ta'ala, ya maitu na so taw a mu'min, amaingka malimban, amaingka makandusa sa isa a kadusan. Tu ba i maana nin. Na nukitat fi qalbihi nuktatan sauda. Na pedtamak sia sa kano pamusungan nin i tamak a maitem. Fa idha huwa naza'a, amaingka so manusia ka bukas sa kano ntu ba a galbekan a kalimbanan, dusa, supak sa kano Allahu Ta'ala. Wastaghfara, ndo mangeni sa ampun kano Allahu Ta'ala. Wa taba, ndo edtawbat bun sa kano ntu ba a manga kabaradusan, na suqilat, ya maitu na edsawa so pamusungan nin. So kinaaden nin sa maitem na mbaluy a maputi, sabab sa kano kinadtawbat nin antu ndo kinapangeni nin sa ampun sa kano Allahu Ta'ala. Fa in 'ada zida fiha hatta ta'luwa qalbahu. Amengka di edtawbat su taw. Amengka di edtawbat su taw, ka ya maytu na mbabalinganan nin kanggalbek nin sa kalimbanan endu kamaksiyatan sa kanu Allahu Ta'ala, zida fiha. Na kaumanan su maitem bantu. Uman enggalbek sekanin sa kabaradusan, na pakaukil i mana maitem. Enggalbek lemu sa katundugan sa maitem den, kadusan menem. Kaumanan menem su maitem antu, sia sa kanu pamusungan nin. Taman sa ta'luwa qalbahu, ya maytu na kasapengan den su pamusungan nin. Kasapengan den su pamusungan nin bantu, sia sa kanu ya maytu na, sabap sa kanu entu ba a maitem a kasampay, sabap sa kanu kapenggalbek nin sa kanu kabaradusan. Su nia ba a maitem atawka nuktatun sawda, na khilaf su manga ulama. Aden su ped a midtalu, na hakika, ya maytu na kapagkaitem a pamusungan u taw. Hakika. Sa ya maana, na pagkaitem talaga su pusung u taw a ya maytu na pembaradusa sa magabi sa malamag. Ngin i maana nin intu? Ya nin maana pagkaitem i pusung a taw a nia. Sa kapagkaitem a tidtu. Samata-mata i kapagkaitem nin. Sa dikena intu pakasapal sia sa kanu akal. Ya nin maana makul intu, i mapakay a su taw a pendusa den pedegel, na mapakay a egkaitem i pusung nin sa tidtu a kagkaitem. Sa mana su, ya nin pagidsan na mana su hadis u Nabi sallallahu alaihi wasallam sa mutaalik sa Hajar al-Aswad. Tig u Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Nazala al-Hajarul Aswad minal jannah." Nakatulun su Hajarul Aswad ganat lu sa surga nu Allah subhanahu wa ta'ala, "wa huwa ashaddu bayadan minal laban." Sa su Hajarul Aswad na mas maputi pan kumin sa kanu gatas. "Fasawwadathu khataya bani Adam." Na migkaitem nu manga kalimbanan, manga kabaradusan nu bani Adam. Ya nin maana, na mapakay su dusa talaga, na pakapagkaitem nin su pamusungan. Sa mana nia ba i ibaratan nin, pagidsan nin na su kinagkaitem nu Hajar al-Aswad sabap sa kanu manga dusa nu mbawata nu Adam. Su ped menem a midtalu, su ped a pedtalu na su kapagkaitem u pamusungan sia na kinaya atawka tashbih wa tamthil. Min babi tashbih wa tamthil. Upama na upaman bu. Sa ya maytu na iniupama nilan su pamusungan sa mana maputi a balegkas. Na iniupama nilan menem su kadusan sa mana maledsik a maitem. Sa ya maytu na amengka endusa-ndusa den su taw, na ya kanggula nu pusung nin a maputi, na egkatamakan nu maitem bantu a sabap sa kanu dusa. Na amengka di den magumalin su taw, edsambi su taw sa ukit, na ya kanggula nu pusung nin, na pedsakit endu pedamak sa subla, sa mana den pedtangis i kanggula nin sa malegen den pelekaten atawka pagumbayan. لا إله إلا الله. فذلك الران الذي ذكر الله تعالى، كلا بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون. رواه الترمذي وغيره. Su entu ba, ya maytu na amengka di den magumalin su taw sa kanu kanggalbek nin sa kabaradusan, na kasapengan su pamusungan nin, na maitem, pagkaitem den su pamusungan nin, na entu ba tig u Nabi sallallahu alaihi wasallam su ran, ya maytu na maledsik a entu a ya nin bedtuan na ran, mana tangis den i nia. I kapasang nin na upama na budseng, atag nin. Antu na linabit nu Allahu Ta'ala sia sa kanu Qur'an, tig nin, كلا بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون. Nia ba a ayatan, na ya nin unan, na tig u Allahu Ta'ala, وإذا تتلى عليهم آياتنا قالوا أساطير الأولين. Su manga taw a kafir, manga kafir, na amengka tig u Allahu Ta'ala kabatian salkanilan su ayatan nami, ya maytu na su Qur'an, ya nilan edtalun, قالوا أساطير الأولين. Ya nilan edtalun na namba na manga bitiala nu manga nauna bu a manga taw. Na sinumpatan nu Allahu Ta'ala sa tig nin kalla. Kena maytu. Dikena maytu. Dikena kadtalu nu nangaunasal kanu manga taw inan. Ka kadtalu nu Allahu Ta'ala. Bal. Ya nilan kinadtalu sa entu ba. Ugaid tig u Allahu Ta'ala, ya nilan kinadtalu sa entu ba, na ران على قلوبهم. Nasapengan den su pamusungan nilan. ما كانوا يكسبون. Nu ngani-ngani nantu a yanilan kaaden a penggalbeken nilan na bun a manga kabaradusan. Bun a manga kabaradusan. Kagina ka maitu, manga ulipen nu Allahu Subhanahu wa Ta'ala, na dait sa kanu tau, iya maitu na pamakutan nin su nia ba a ulan-ulan u Ramadan. Kagina nia ba a ulan-ulan u Ramadan na malemu a benal, iya maitu na kapedtaubat Allahu Subhanahu wa Ta'ala sia sa kanu manga ulipen nin. Nandu malemu i kapangampun nu Allahu Subhanahu wa Ta'ala sa kanu manga ulipen nin sia sa kanu nia ba ulan-ulan u Ramadan. Na pamakutan tanu kapalabalad ka nasaut tanu inia, di tanu katawan u mauma nia Ramadan na makasampai pamun su manga umul tanu. Di bu pila a manga tau i naginagkai sa kanu naipus a nia a manga timpu i masaut nilan su nia ba Ramadan, ugaid a sabap sa su ukulan nu Allahu Ta'ala na di maketeng a di misundul, na midtagan minendud silan sa hadapan sa Allahu Ta'ala sa di nilan masaut su, iya maitu na nia ba a ulan-ulan u Ramadan. Na nia ba a ulan-ulan u Ramadan, manga pagali ku, na fursa inia a masla sa kanu kaampun u kabaradusan tanu. Sa iya maitu na makadsabap sa kanu kaampun sa kanu kabaradusan tanu na galinawag su pamusungan tanu. Sa malemu tanu taupikan u Allahu Subhanahu wa Ta'ala sia sa kanu nia ba, iya maitu na sia sa kanu kapagumbaya tanu, sia sa kanu kadtaubat tanu sa kanu manga kadusan. Kagina ka maitu, manga ulipen u Allahu Subhanahu wa Ta'ala, kabaradusan a nia maitu ba sa bitiala tanu na dalem a hadith a nia na kasapangan nin su manga pamusungan u manga tau sa pegkaitem, sa mana kapegkaitem u balegkas a maputi a katamakan. Na iya bu pakagagas lun na kapangeni sa ampun lu sa kanu Allahu Subhanahu wa Ta'ala, endu kadtaubat lu sa kanu Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Aden antu na makaidsa su ginawa tanu i kambidayan na istighfar endu kadtaubat. Kadtaubat na, yani kadtaubat endu kaistighfar na iya mapantag atawa ka mapayag kambidayan nin na su kadtaubat na kaaden nin iya sia sa kanu manga kabairudz dzunub. Iya maitu na dili kagaga na istighfar bu. Yanin maana na isita sia i aden makapangeni sa ampun su tau sa kanu di nin kambalinganan su galbek antu a nanggalbek nin a masla, sa iya maitu na ikaisa na senditan nin, di nin den mbalinganan, endu itagak nin su entu ba, iya maitu na kabaradusan, na entu ba i upama na sarat a kataubat nin sia sa kanu entu ba manga kabairudz dzunub. Amengka iya kaaden nu kadusan na aden alakan nin sia sa kanu kawagib u siki manusia, upama na linibak nin su ped nin, na yanin taubat na makapangeni sa ampun sa kanu pagali nin. Amai menem ka iya nengka nandusa i minagau ka sa tamuk, na yanin taubat na makambalingan nengka su ain nu tamuk antu, iya mismu su tamuk antu, atawa ka su alaga nu tamuk antu. Na entu ba i kapedtaubat sia sa kanu maitu ba, iya maitu kabaradusan. Su istighfar menem na maana inia, maana tasbih bu, atawa ka dzikr bu sa kanu Allah. Maana su kadtalu nengka sa astaghfirullah, astaghfirullah. Namba i upama na mapayag a kambidayan nin. Manga pagali ku sia sa kanu agama Islam, su Allahu Subhanahu wa Ta'ala na tidtu a mangampun sa kanu manga kalimbanan nu manga kabaradusan nu manga ulipen nin. Na mendud tanu sa kanu Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Mangeni tanu sa ampun sa kanu Allahu Ta'ala sa ipangumpaya tanu su ginawa tanu sa kanu Allah. Sa iya maitu na edtaubat tanu. Mangeni tanu sa ampun sa kanu Allahu Ta'ala. Ka su entain i tau a edtaubat, mangeni sa ampun sa kanu Allahu Ta'ala, na pagampunan Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Ugaid a tanudi ka i sekanan a mu'min a pedtaubat sa kanu Allahu Ta'ala, di paka-yakfi i nangeni ka bu sa ampun sa kanu Allahu Ta'ala, endu initagak nengka su galbekan antu a ma'siyah, inunta bu na di nengka penggalbeken menem su inisugu nu Allahu Ta'ala. Ka sakadusa menem intu. Tembuan tu tig u Allahu Ta'ala, "Wa inni laghaffarun liman taba." Saben-sabenal saki, tig u Allahu Ta'ala, na siguradu a pagampunan ku su entain i pedtaubat. Ya nin sarat entayn i pedtawbat, wa amana, endu nangimbenal sa kanu Allahu Ta'ala, wa amila salihan, endu minggalbek sa mapia a galbekan, thumma ihtada, mauli na midtinidtuan. Ya nin maana na di pakayakfi, di pakaustu i minendan ka bu su galbek a mawag. Inendan ka bu, ugaid a di ka bun pedsambayang, di ka bun panadeka amengka pakagaga ka, atawa ka di ka bun pebpuasa. Di bun intu pakaustu. Ya nin maana, na amengka tidtu a pedtawbat i taw, na pagampaganay a penggulan nin amengka muta'alliq sa kabairudh dhunub, na ipedtagak su kadusan antu, mauli na penggalbek ka sa manga galbekan a mapia. Galbekan a mapia sa pedtinidtuan ka den sa taman sa taman. Amay menem ka mauma i malimban ka na pagumbaya ka bun. Taman sa mauman nengka su Allahu Subhanahu wa Ta'ala, mabaltemun nengka su Allahu Ta'ala sa seka na kena ka nakutu sa kanu Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Kagina ka maitu, na maitu ba sa bitiala tanu antu, di pakayakfi i edtawbat ka bu, mangeni ka bu sa ampun, inunta na di ka pedsambayang, di ka penggalbek sa manga galbekan a mapia. Tembu antu su Nabi sallallahu alaihi wasallam, pidtalu nin tig nin, "Ittaqillaha haythuma kunta, wa atbi'is sayyi'atal hasanata tamhuha." Ya nin maana, na ikagilek nengka su Allahu Ta'ala sa apia endaw ka maaden. Na tundugi ka su mawag a nanggalbek nengka sa mapia a galbekan ka tamhuha, kapunasin. Su kapagkapunas nu kabaradusan na pagunut bun mambu. Su kapagkapunas nu padsa nu dusa a nakadeket sia sa kanu pamusungan nu taw. Dikena ya bu kapunas su listan nengka, atawa ka su nandusan nengka a inisulat nu malaikat sa leka a dusa, amengka midtawbat ka endu nangeni ka sa ampun sa kanu Allahu Ta'ala, ka abeg mambu nu padsa nu dusa antu a nambitiala tanu kagina antu sa hadith antu a nalabit tanu, na kaamung kapunas endu kairis. Su entu ba i upama na padsa nu dusa a nanggalbek ku taw sia sa kanu pamusungan nin. Na endaw den i kabaluy nu, ya maitu na pamusungan nu taw, sa maputi, dzawa, sa mana den kaputi nu pagalungan, ka mapia den a benal, na nan pamba ka mailay nengka i malemu a benal i katalima nin sa kanu bitiala nu agama, mailay nengka i makakineg sa symposium na manuliman, makailay sa wasiatan na kaukatan nin su Facebook nin sa tig nin wasiatan ini endu aku makakua sa mapia a bitiala, kalu-kalu matutulu aku, makakineg sa ayatan, na temulu i lu na mata nin sa kanu kapegkakineg nin kanu ayatan nu Allahu Ta'ala, sa gilek nin sa kanu Allahu Ta'ala endu lilini nin sa kanu Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Manga pagali ku sa kanu agama Islam. Isekanu anan, ya nin penggalbeken na pendusa den sa magabi sa malamag. Da kanu pedinapekan. Su Kadnan nu na saben-sabenal na malimu endu matagel i kapangampun nin. Apia pan napenu na dusa nengka i sakadunia nia, amengka saben-sabenal a edtawbat ka, mangeni ka sa ampun sa kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ampunen ka nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tig nu Allahu Ta'ala, "Qul ya ibadiyalladhina asrafu ala anfusihim." Edtalu ka ya Muhammad, sia kanu manga ulipen ku antu a naawan den silan na inam kanu manga ginawa nilan. La taqnatu min rahmatillah. Da kanu pedinapekan bun kanu limu nu Allahu Ta'ala. Min rahmatillah, ay min ghufranillah. Ya maitu na sia sa kanu ampun nu Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Innallaha yaghfirudh dhunuba jami'a. Saben-sabenal su Allahu Subhanahu wa Ta'ala na pagampunen nin su manga kabaradusan sa langun, innahu huwal ghafurur rahim. Saben-sabenal su Allahu Ta'ala na sekanin na tampat a mangampun, subla a mangampun, endu malimu su Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Pidtalu pan nu Allahu Ta'ala, "Man taba wa amana wa amila amalan salihan, fa ulaika yubaddilullahu sayyi'atihim hasanat, wa kana Allahu ghafuran rahima." Saben-sabenal su Allahu Ta'ala na pidtalu nin, entayn i taw a midtawbat, nangeni sa ampun kanu Allahu Ta'ala, nagumalin, midsalin, endu naginugut kanu Allahu Ta'ala, endu minggalbek sa galbekan a mapia. Na entu ba a manga taw, tig nu Allahu Ta'ala, na pedsambian nu Allahu Ta'ala su pinggalbek nilan ba antu a manga kabaradusan sa ya pakasambi lun na hasanat, ya maitu na manga mapia. Wa kana Allahu ghafuran rahima. Ya kaaden nu Allahu Ta'ala na pangampun a malimu su Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Kagina ka maitu, na pagapasen tanu i makadtawbat tanu, makapangeni tanu sa ampun sa kanu Allahu Subhanahu wa Ta'ala, ka amay man ka edtawbat ka sa kanu Allahu Subhanahu wa Ta'ala, na su Su langu-langun u nanggalbek nengka a kabaradusan, na pedlipatanan nu Allahu Ta'ala salka intu, ya nin maana, na ipagawa nu Allahu Ta'ala salka, sa pedsambian nin sa mapia su nanggalbek nengka bantu a manga kabaradusan, amaingka saben-sabenal a midtaubat ka, endu midsaling ka, na gumbaya ka, sia sa kanu Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Kagina ka maitu, manga pagali ku sia sa kanu agama Islam, sia sa kanu nia ba a ulan-ulan u Ramadan, na tidtu a malemu i kapagampun u Allahu Subhanahu wa Ta'ala sa kanu manga kabaradusan u manga ulipen nin. Ya nu tanudi na uman i enggagaisa na aden timpu nin. Su kapangangawid na aden timpu nin. Na di mapakay a mangangawid ka sia sa kanu kena nin timpu. Kagina di metu su pamumulanen ka. Apia metu na aden antu na batelen atawa kadumpaun. Uman i enggagaisa na aden timpu nin. Na su kapangampun u Allahu Subhanahu wa Ta'ala sa magabi den sa malamag. Na nia den ba, tilenduan a Ramadan, a nia na malemu benal i kapagampun u Allahu Ta'ala kanu manga kabaradusan sia ba. Na mangeni tanu den sa ampun sa kanu Allah. Edtaubat tanu den kanu manga kabaradusan tanu. Ngin pan i pangangapan tanu, angapan tanu pan i kauma nu ulan-ulan antu a Ramadan? Ay, sawalu. Mapakay di tanu den masaut i entu. Nia den ba i pagapasan tanu na su saguna nia a katitimpuan a nasaut tanu a Ramadan. Apasan tanu den i magumbaya tanu sa kanu, ya nin maana, na manga kalimbanan tanu. Ka amaingka matay tanu, mendud tanu sa kanu Allahu Subhanahu wa Ta'ala, na saben-sabenal na nakadtaubat tanu, na ya tanu kandudan na su kasurgan nu Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Su Ramadan na da den idsan nin a ipangampun sa kanu kabaradusan. Ka langun a ukit a kapegkaampun atawa ka kapegkasurga nu taw na nadalem den sa kanu Ramadan. Na di madalun a taw i di makasurga ka langun a abwabul khair. Abwabul jannah, ya maitu na langun a manga bengawan u kasurga nu taw, na naukatan sia sa kanu ulan-ulan u Ramadan. Tembu antu su, ya maitu na su Ramadan, na langun a mapia sia ba, na naukatan, shahrul khairat su ulan-ulan u Ramadan. Na kagina ka maitu, na mangeni tanu sa ampun sa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ka amaingka mangeni tanu sa ampun sa kanu Allahu Ta'ala, na ampunen tanu nu Allahu Ta'ala, na sia den sa kanu kaampun u Allahu Subhanahu wa Ta'ala sa lekitanu, na abeg mambu nu padsa nu manga dusa a nagedam atawa ka nakabetad kanu pamusungan tanu, na pebpunasen nu Allahu Ta'ala. Pegirisen nu Allahu Ta'ala endu kapunas su entu ba a upama na padsa nu manga dhunub, manga kadusan, sia sa kanu pamusungan tanu, sa pegkaputi su pamusungan tanu, entu ba i kapegkabaluy a, ya maitu na kapegkapia nu pamusungan tanu, sia sa kanu, ya maitu na kapedtaubat tanu sa kanu Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Kagina ka maitu, na di bun den melendu i bitiala tanu sia, ya tanu pangenin sa kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala, na pagkalemeken nin su pamusungan tanu, endu ampunen nin su manga kabaradusan tanu, sa ya maitu, na langu-langun a kadusan tanu, na irisen nin, endu mapunas, nandu kasambian sa mapia, nandu mabaluy tanu sa ped tanu sa kanu manga taw a mategel i kadtaubat nin, endu mategel i kapangeni nin sa kanu ampun sa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Kagina su kapangeni sa ampun sa kanu Allahu Ta'ala, na pakasuti kanu pamusungan, pakalimpiu kanu pamusungan, pakapasigay sa kanu pamusungan, endu entu ba i kabaluy a uyag-uyag u pamusungan u taw, na su kategel nin mangeni sa ampun sa kanu Allahu Subhanahu wa Ta'ala, na sia den sa kanu kauyag-uyag u pamusungan nin, na kabaluy sekanin a mapia a taw, nandu mabaluy sekanin a palitiaya a tidtu-tidtu sa kanu Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Kagina ka maitu, na apasan tanu a benal, tiakapan tanu sa mapia i pamusungan tanu a nia, sa di egkaitem u sabap sa kanu manga kabaradusan tanu. Kagina ka maitu, na sia bu taman, pangenin tanu sa kanu Allahu Ta'ala na ampunen tanu nin. Nambitiala tanu sia amaingka aden, ya tanu pangenin sa kanu Allahu Ta'ala menem, nandu i nambitiala tanu sia a mapia, na taupikan tanu nin, sia bu taman. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الله يجزيك الخير يا حج.